बेटी क फोन लगाई, मजे क दिन होइ गए बा, पता नाहीं कैसे बा, कैसे नाहीं। हेलो। हाँ माई, नमस्ते। खुश रहा बिटिया, एतना दिन होइ गए, फोन नौन नाइ किहू। का फोन करी माई, बड़ा परेशान बाई। का भा? जानत हऊ, उहे रुका बाटे, तोहे बताए रहे है, छठवाँ सतवाँ लाग बा। हाँ, तो का भा, लाग बाटे त सतवाँ अठवाँ महीने? पहिलौठी होत रहा, त बड़ा कदर रहा। अब चौथा पाँचवा लड़किया हवई हमरे पेटे में, त बूढ़ा के, देवरानी जेठानी के, सबके तकलीफ बा, पटियैती करत हीन। काहे के? बूढ़ा त खुशइ नाहीं हैन हमरे लड़िकन से, जैसे लागत राक्षस पैदा करब का। अरे तो तू चली आवा हमरे हियाँ ना, इतना दिक्कत होत है। उहूँ आउब, भउजाई बड़ाही के खाए न आए। अरे भौजाई के तू जिन डरा भाई, हम जियत ही। अब भगवान देत हन त का करी मम्मी, लेई ने। अब दाईं होइ जाए, ऑपरेशन कराए देबे, चार ठे बहुत हन। हमें ये परेशानी से डर लागत है। होए दे जितना होए, आवा तू हमरे हियाँ, हम संभार देबे। हाँ ठीक, मम्मी बोलाए लेते त नीके रहा, काहे के कि बुढ़िया 7 बजे कहे हमका खाना चाहे सबेरे, जानत है सरसों गेहूँ कुल कटता, कही सबेरे खाना द, खाई तब खेते में जाबई। एक काम करा, तू चली आवा लियाई के। और दू ठे अपन बिटिया हमेशा बोलाए बैठाए रहथिन, उन्हन एक काम नाहीं करतिन, हमहिन के कुल करे के पड़त है। हाँ, तो उन्हन चाहत होइहीं, कहत होइहीं, बार बार लड़के हवा बूत के करे। हाँ। और दू तीन ठे होइ गए त ना कुछ बोलिन है, अब दइये उनकर ठेंग देखावत है नु सभी। चल माई, तोहरे दमाद से कहत हई, अगर फ्री रहिहीं त लियाई के हमें छोड़ देइहीं। हाँ, लिया के चला आवे, छोड़ देही हमरे लगे। चल ठीक बा। वो का सोचत हन कि हम सामान लेब का अपने बिटिया के? मम्मी रे, थोड़ पापड़ बनाए है, लेहे आई, खाबे? नाही बिटिया, पापड़ सापड़ जिन लियाओ, हमरे हियाँ पापड़ ओपड़ बनाए है। चला ठीक बा, तब रखी। तब का, ठीक बा। पापड़ फापड़ बनाए है, कोंहड़ौड़ी बनाए है, अपन आए बैठ के छान छान देब खाए। इहे या सास ननद केहू क नाहीं होतिन। एक दू ठे बहुत बड़े आराम से संभारिन है। अब का करई, जब होइ गए त भगवान देते हन त जनऊ जान बूझ के गढ़ लेहे, सोवा लेहे। हे अम्मा, का बने? का बने, जवन होई घर में कुछ बा ना का, ऐसन पूछत हऊ। आलू बा हई चुचकी चुचकी, ऊ हमसे छिलाए उलाए न, छीला अपनी। हाँ, तो बिना छोले भुजिया बनाई आवा, नीक होत है। आ दाल ओल नाई बा हई, अगवे मटर दाल दी क्या? डाल दे तू, काहे न आलू के लगदावा नाई दे। अच्छा ठीक बा, ई आलू के लगदावा कैसन होत है? अरे आलू के लगदावा कब हम आँखी नाई देखे हऊ का, हमरे सबके नैहरे बनत रहा, हमरे सब घरे बनाए खाए है। दाल चुर जाए आधा, तब आलू चीर के नाई दिहू, जैसे भाजी में चीरत हू, वैसे चीर के तब कुकर खोल के हम डाल दिहू, तब एक सीटी दे दिहू। ओकरे बाद लहसुने मरचा से छौंक देबू, का मस्त होए। अच्छा। और का बने, चावल कि रोटियउ? चावल, रोटी, कुल बने, भजिया भुजिया बनाई दू, हमार बिट्टिया आए आज। कवन बिट्टी? बढ़ाई के बनाई दू, बड़की, और कवन? ऊ त हरदम पहुंची रहथिन ही। लड़किया हवइया बा जानत हऊ, सास ननद ओकर संभारत नाहीं हैं, त अब हमऊ तोहूँ ऐसे ठेंग देखाई देब त ऊ का करे? अरे अम्मा, बस करे, ऑपरेशन करा ले, तीन चार ठे होई गयो बा, पाँचवा छठवा होइए जाता। तो होई दे, त तोहे का तकलीफ बा, खियइहीं वो, पहिराए वो, तोहे तकलीफ ज्यादा बा। तीन तीन महीने पे लड़िकिया होई जाता उनके। हाँ, तीने तीन महीने बोकरी हवे जन होई जात है। बोकरी त बाई का री, बोकरी पैदा करे हऊ तू। सास ननद के नेवरे लागत तो हऊ, नेवर लागत है। हम तो दाल चावल बनाए के रख देते, अपन भुजिया रोटी बनवे, रोटी सोटी हम न सेकब। गैस वैस भराए नाई है, वह चूल्हा पे जा सेकब, फूलत है ही नाई। ऊ भी तो गरिया, कि फूली नाई रोटी, फूहर है। नाही दुलहिन, बनाई ले, आज संझल गैस भराइ देबे, जा। हाँ, हम न बनाई, रोटी सेक दो, भुजिया सुजिया बनाई देबे। जा बनाई दे, बढ़ाई के बनाऊ। अब एके मिलावे के परे प्यार से बोल बोल के, नहीं तो बिटिया हमार आ जाए त इहउ दादा रेसी करे। उहउ कहे बैठ के खात है। गैस भराइ देब, अपन बनाइ बनाइ दिए टाइम टाइम से। हे सइयाँ, सइयाँ हो। का रे? अई तनी इहाँ आवा। का हुआ ई? जब देखा तब यहाँ आवा, यहाँ आवा करत रहत है। रच का आराम नाय करे देते। आराम नाई करे देते। देखत हया हमार गोड़ भारी होई गवा बा, सोचत हई माई क लगे चली जाई, फोन करे रही, कहे चली आवा बिटिया। त गोड़ भारी भवा बाटे, त चला दबाई देई, का जाबू माई क लगे? हाँ, अब इहे गोड़े दबाऊबा मेहरी के ना, इहे सीखे हया। त का कूदी हऊ माई क लगे जाए बिना, जानी हमहू। देखत त तोहार दू ठे बहिन आई हन, पटियैती कह के खटिये बैठी रही, एक गिलास पनियो न देही। और उनका हवइया रात हम दौड़त रहे, ला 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 नंदो, ला ला ला। हाँ, त तू रोज गाभिन बाहू त का होए? नदी के गाड़ू, रोज बाई, जना हम चली गई रही अपने नैहरे के यारे के संगे सोवई। कूदी त हऊ कि माई क लगे चली जाई। हाँ, चली जाई। त दूसरे का का, हवई त तोहरई। हवई त हमरई। एक ठे त सरवा होत नाई बे, डोले नाई शुरू करता, एक होवाई लेता है। इहे हम तोहे कहे चाहत ही। वाह, अकिलनी भई है। हमार गोलुआ दौड़ा ना एबे, ऊ पे पे खुदई करत है, तब से फिर होवाई दिहे। हाँ, त कहत ही, वाह अकिलनी, रोवत बाटे, जाए ओके दूध सूध पियावा। बोलावत त रहा, इहाँ आवा रानी, इहाँ आवा, रच के मुड़वा दबाई दे। तोहार मुड़वा दबावे गए त हमार गोड़वा ही भारी कइ दिहे। बड़ा आया है। तू हर महिनवा सतवाँ लाग, पचवाँ लाग, चौथा लाग करबू त केतना होवाइब हम? हाँ, त तू अपन नसबंदी कराइ ल ना। तू ही कराइ ल जाए के। चला, ऑपरेशन करवाई देई। ऑपरेशन करवाई देई। जरूरी बाटे कि हम अब कराई ये ले। ऑपरेशन से डर लागत है। चल, यूट्यूब पे देख के हम तोर कई देई ने। अरे मोरे माई रे, बौरहा है का एकदम। खर्चा पानी कुल बच जाए। हाँ, हाँ, यूट्यूब पे देख के चीर देही। डॉक्टर से करवउतइ नाही है, ऐसे नहीं बहुरुस कराऊ ऑपरेशन। त चल, तोहरे माई के यहाँ लियाई चली, मेन मुद्दा पे आवा, जौन कहे चाहत हऊ। हाँ, लड़कियन के कुल छोड़ द। कैसन लड़कियन के छोड़ द? यही हम अपने कपारे बधाई बजवाऊ का, कुरिन का अपन लिया जा, हम ना जाने। तोर दुई ठो बहिन है, नी देखिहीं। अब हम एका संभारब, आज बिहान भइहइ हो, अब कि अपन लड़कियन देखब। तोहार माई का करे ही? माई जाता का हूँ करे? जवन। हाँ, त लड़िके संभारी ही क्या? एक भौजाई बाटइ, एकै चली गई बा नैहरे, के देखे? हाँ, दीपिका के लियाई चला, चौड़ा मारा चंडा हवा ना। त ओके का दबावत है धई धई? दबावत नाई है, धइए लात मारत, धइए लात मारत। हाँ, त लतवा पकड़बे का तइ ओकर? मारे दे ना। हाँ, मारे देई। ले तोहऊ हवा के देखे। इतना ल खेलाया लड़िके, तोहर से पेटइ नाई भरत लड़िकन से। तो वो चुंडा हवा के लिया जो। हाँ, त तू न चलबा का पहुँचावे, सब का कहे? अब हम कैसे चली? न त तोके गाड़ी बैठाई पाउब, न त तोके साइकिल बैठाई पाउब, चार चक्का करे के पड़े। कइ ला न, हम पैसा रखे हई, परसोइये तोरे जेबो में से 500 निकाल ले रहे। 500 में ना होए, तोहार इतना दूर नैहर बाटे, कम से कम 2000 रुपये लागे। चल, हम मंगाई लेत ही मम्मी से, 500 पहले ओका तेल भराई क गड़िया लियाई चला, वहीं चलबा, हम अपने मम्मी से देवाई देब गड़िया के भड़वा। चल, चल, फट चला। चल। चला, रेडी है, ऐसे चलावा। अरे त चल, कुछ लई लेई, मम्मी के बताई देई, हमहू सौ पचास जेबो में धई लेई, गड़िया वाले के फोन कई देई। चला, चला। कि खड़े खड़े चल देई। नाई, चला, चला। जैसे आ जाई होए। आओ। ए दहिजरू के नाती ना, अब आया सोवई हमरे लगे नदी ग्याड़ू, जब अउबा तब फुलाई के चला जाबन ना, अब आया त बताऊ। जब देखा तब इनकरे होइया बा। अरे राम रे, बैगिया हमार लेहे आया। हाँ, अउ गड़िया वाले क 500 दइ द और मम्मी से देवावत ही। अरे मम्मी, आओ, कहाँ बाय, देखात नाई है? अरे बिटिया, आ गयो? हाँ मम्मी, पहला भी। खुश रहा। अरे झुकातउ नाहीं, पेटवा पिराता। कई महीने लाग बा, अठवा चालू का? नाही, सतवा। अच्छा। ई कहत रहे अम्मी, 1000 रुपये हो देते। का होए? हाँ, गड़िया वाला रहा है, त हमरे लगे रहा नाई, त दई देते, त दई देते, 500 देहेन ओका। ठीक बा, दे देता है। जा, ओके और पैसवा देवाई दे। कहे त उ तुरंतइ कूद परी, कि पइसवा? तोहे लाज नाई लगत आई? ससुरारी म आइके बूढ़ा से कहत ह पैसवा देवाई दे। तोहे दे दे चाहे कूद के, त कन्नी केवन मन से दूंहन। भरोसे भाई का देत भय। हाँ, दई भय तब का? तब का पैसा लई चला रहे, ला, ला, देख ले या। देखो। हे हो, दा खर्चा बर्चा। खर्चा ना, नाही दा, और नारियल पानी उनी पिए त तब ना फायदा करे। अच्छा, हाँ। नैहरवा के था विदाई हो, तोहार माई पिया है नारियल पानी। खर्चा पानी देहे पालक जो। मम्मी। खुश रहा। खर्चा पानी दई दे हमइ। पानी उनी पियावा जाए। लिया ही पानी उनी पी ले तब जा। ए, पैसवा हमें दे दे, हाँ? पगलान है का? अब ऐ तो कह अपने माई से देवाऊ ना। 500 ले। ना, ई ऊ लेबे, कवा लेबे, हाँ, 1000। एक बार ले ले, ले। पी नउबा तू। का पी नउबा तू? दारू सारू पी नउबा। हम ना देबे। इतना पियत होई त 17 ठो लड़िकन अब तक जियावत रहा होई। हाँ, इतने पियत है, तबही 17 ठो पैदा कइ देत ह, नशे में रहत है। हाँ। नशे में रही तो तोहई के रोज मिली। जब नशा सड़ जाबा, भुलाई जाबा, के का रहा है, का बा? चुप रहबे के लड़बे? ले बिट्टी, पानी पियो, जाए तो और जहाँ रहत तहाँ कचकच करत रहत है। हले मम्मी, 500 रुपये धरे रहू, 500 रख, 5000 वसूलक तोसी। कि नहीं हो? ससुरारी नहीं है, गुड़े मिलत घरवा। काऊ लेके आया है? कहे रहे तो रास्ता में लइ ले 1 किलो ना। का लिया था छेना? हाँ, तब ठीक लिया है। ला, ला। कितना तोहर यहाँ सेवा होत है। कौन सेवा होती है जो गुड़ा खिया देता हो? गुड़ा का खिया देता हो? हमके कहा जिन करा। खाना ना निकरवा। कइसन गड़िए वाला भाई रुका बा? जात मान्य, तो हो जाबा का समय? और का? रहता ने, काक दिन मुर्गा सुर्गा मम्मी बनवाई, खा तब जाया। मुर्गा। जब का के सड़वाइन फड़वाइन रहती रही, अब कोनो बाहिन नाइ, का रुकी। ए, सरहजिया बा, मिल ला सरहजिया से। सरहजिया बुढ़ा चुचुक गइ, का उसे मिल ले। हाँ, बतिये सही है का? अब दामाद ऐसन बोली बोलत हन कि का बताई। लाज लग जात है मनई। क्या था? तोहे कुल किरकिटी आए हमरे घरे क। हला ला। अउ तोहरे घरे क गुड़ न खाई लाए, न देखे लाए रहे, कचर कचर खाबा, न दिखे आड़ू नहीं ते। पिए देबू कि चला जाई वैसे ही? एमे पनिये ताजा नाहीं देहे। ए, फ्रिज क पानी लिया बिटिया। अच्छा। आवत हई, आवत हई, रुका रहा। जइही ओके का? ना पानी पूछ लेबू। रहा हो। पिया, हम डाइबर के पानी दे के आवत है। अब रहब का? तू त आपन फुलाइ लू अउ चल दिहू कि चली नैहरे। हमइ त कुल चीजिया देखइ क बा, न देखत हउ, आज सरसों दवाई वाली बाटइ, गेहूं क हँसिया लाग बाटइ, सोमवार से मंगर बीत गए, बुध बीत गए, अब काल बेफइ होइ जाए। हाँ, बतिये सही है कहता। तब चली देखी, अगर कटाई तो कटवा ले। चला, तू ओइसउ जाबा तबइ नगद, भैया देवरान जेठान होइके हमार झगड़इ करबा। अपने मम्मी क कमी महसूस नाही होइ देता तू। हाँ मम्मी, तीन सास के बराबर है बायन। जा। एतना हमसे बाजत हेन कि का कही तोका। के बतावत हो, वो कुल जानत हिन के नगद बा, के खराब बा। वो अपने बिटिया करतूत कुल जानत है। बतिया ठीक। चला मम्मी, जाता ही, पालागी। विदाई के अपेक्षा त करब न रच्चा एकदम, काहे के कि 20 रुपया हमें न चाहे। अब 1400-1500 जब हम भाड़ा दे देहे, 2000 रुपया, तो 20 रुपया लेके का करब ना? ए, होई। काहे ऐसे कहत, हमार मम्मी का हमेशा 20 रुपये देत है? तब वो 500 को लौटवाए दे हम। हाँ, ये 500 लेहे त ना दा। अरे हो, हथवा ले हैं। नाही, जिंदे रे मम्मी। चली मम्मी, जाई तब। जा बेटवा, 20 रुपये छुट्टो तो ना बे, ना दे दे दे। हाँ, जाइ दे। ऊ हमइ देखावत तो हइ, थोरउ देत ह, हाथ लपकावत ह। जानत ह कउने हाथे म गहब बाबू, आए न कबहउ। चला जा। हाँ, सोचत अहन अब दइ देइहीं। जा तब, ड्राइबरवा खड़ा हएन। ढैया ही सब दे दे। अरे जाता तू त अउर हाथ म जाता ह। अरे यार, ठीक ह। खाना ना निकाल आपन दे, हम खा ले। सरबस लुटाइ देइ, लेकिन अगर ससुरारी जा, कतौ फुफुऔरे जा, ननियौरे जा, अगर 100, 200, 400, 500 मिलत ह ना, भले ओसे मनई कुछ नाहीं होत, लेकिन एक ठे खुशी होत ह कि मिला रहा। नाही सइया, ससुरारी म तू दइ देवा करा, बल्कि लेवा जिन करा, जब भगवान तोहे एतना देहे। जब से बियाह भवा ससुरारइ त रखावत हई हम, काऊ अपने घरे कइ देहे हम। नदी के गाड़ू नहीं ते बोलबा ढेर तू। ए बिट्टी, चावल गोहूं दे देई, लेहे जाई एक बोरा। दे दे तो ठीक ही रहा। पूछा, लइ जइहीं। लइ जइहीं। ए हो, हम जाए लागब तब दे दे। जाए दे, जाए लगबू तब देबई। लड़किया फड़किया होइ जाए। अरे भौजी। अरे दीदी, बैठ। आई जाऊ। हाँ। गोड़ रखत हई। अरे खुश रहा भौजी। मम्मी कहत रहिन, "गेहूं चाउर दै दी का एक एक बोरा?" हम कहे, "का देबू, इकट्ठा ही जाए लागब लड़किया बच्चा लैके त देबू त सबके आँख होए ना, हाँ, कि पाए बा नैहरवा से, खूब ना नजर में आए।" होए तब, लेकिन दीदी, तोहार एक अखिया फोरवावइ के परे। काहे? तोहइ ज्यादा देखात ह, कमरा तोहइ देखात ह, छेड़ भइ हउ। अरे मोरे माई रे भौजी, तै गजब बोलत हे। एक साल में दू दू ठे होता है तोहरे, बतावा। कहाँ एक साल में दू ठी? दसवाँ महीना लाग ह, तब ओकरे बाद एक ठे भवा ह, ओकरे बाद अब फिर पेटे में सरक बा। बिट्टे। हाँ, तोहरे त रहबइ करे। अरे राम। तब अब एह दाईं ने ऑपरेशन करवाइ ले। चुप रहते भौजी, ऑपरेशन न करब, हमका दर्द होत ह, जाने कि नाहीं। अब ऊपर वाला देता त देइ देइ, तू काहे न? हाँ, तुम लेत हउ कि देता है? देतइ बा। देख मम्मी, हमरे बुढ़ऊ क एतना खेत बारी बा, मड़ियाहू मारे क जमीन बा करोड़न क, अउ एतना खेत बा कि कुल परती परा बा नदी किनारे। एतना धन दौलत बा, के ले? रहवइयो तो चाहे। सतरन पैदा कइ देब, कुल फैल फैल रइहीं। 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 तब का ना, वहाँ कम होइहीं लड़िके त उहइ होए, काका सका हन, दुसरे क पटीदार हन, सोचिहीं कब लूटि लेई। त इहाँ जिन आवा करा, उहीं होवावा करा। काहे? सतरन ठे। अपने महतारी के लगे आई हई, तोहे तकलीफ होइ गइ। देख मम्मी, वहाँ चली जाब, गाड़ी अबहीं खड़ी बा। चली जा तो न, के तोहे रोकत है? के रोकत? तोहे का इतना तकलीफ बा? तू सोचत हउ जइसे हमरे एक्कई होइ के बंद होइ गए, ठेपी लग गए, वैसे सोचत हउ सबके का? आई माई रे, अरे बहिनी रे। अब तइ मान, झगड़ा करइ लाग गया। अरे मोरे माई रे। कुछ हो जाए तो तोहरे ऊपर अबजस होई। जा, का दीदी? अरे बहिनी रे, देख मुड़िए निकरी का? जा, आराम करइ दे, जा तू यहाँ से। एक तो गदेलवा पेटवा में धाय धाय डोलत है। हाँ, जब होबू तो डोले हइये। कूद बच्ची, कूद। कूद बच्ची, कूद। देख मम्मी, एका केतना जरन होत है। ए, जाए दे, भौजाई सब अइसे होथिन बिटिया। हाँ, ए मम्मी, हमार ना पानी पूरी खाए के मन कहत, मंगाए दे। मंगाए देबे, हाँ, संझवा ले हाँ, बहिनी। मोमोज। मोमोज। दुल्हनिया त बड़ा निक बनवत है, लेकिन दुल्हनिया देखत हो, कर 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 त। जाए दे तू, जहर सहर नाइ दे, हमहू निपुर जाबइ, ओकरे हाथे के हम ना खाबइ। हमइ मोमोज खियाइ देते, नहीं त उहई बा, बाद में नानी नानी कहि के लार चुआई कि नहीं। हाँ, थूक चुआए हमरे ऊपर। का रे बेटी, इतना लड़किया रहन तोरे, एको लिया नाहीं आए, कुलिन के छोड़ देहे। अरे मम्मी, का लियाई का ही, दू ठे ननद आई हइन, अपन बुआ बुआ कहि के खेलिहीं ननदे के संगे। अउर ओकरे बाद हमार बूढ़ा हइन, बुढ़ऊ हइन, देवर देवरान हइन, जेठान बाइन, कुल अपन देखिहीं तकिहीं। उहउ बेकवा खींचे अथ गोलुआ, बैठइ लाग बा, खाली डोलत नाई। तोहे लियाए आवे चाहत रहा, अब कहीं कि अपनो हवा बाटे ना, यहाँ छोड़ देहे हैं हमरे जीउ के बवाल। चार पाँच गदेला नैहरे मा लइके अउबइ त भौजाइन के भारी परि जाए मम्मी, हम खुदइ भारी परि जात ही त। ए मम्मी, का बनए हए रे? बड़ा लार चुअत आटे, दे कुछ खाई। बनाए है बिटिया दाल चावल, भिंडी के भाजी। अच्छा, भिंडी। लियाई, खाबो? हाँ, संझा कटहरे के सब्जी मसलही खूब बनौते मम्मी, उहई खाए के मन कहत हमार। ठीक बा, संझा के बना देबे, हे पैसवा धइ दे। तो धरे रहते। धरे रहा, अपने लगे ले ले। नहीं, तइ धरे रहु। तो हमरे लगे उठ जाए तो माँगू जिन तू तब। उठ जाए त उठ जाए। हाँ। दमाद दई के गा है। जो तब लिया, दुइ कौर कुछ खाइ लेई न। ठीक बोले तो। हाँ, जा। अइ तनी अचार डाल ले मम्मी। अब 500 रुपिया मम्मी का अपने दइ देहे हई। अब वहाँ लइ लेती त कहीं कुछ देहे हउ। अब 500 दइ के रोज 100 रुपिया इनकर खर्चा करउबइ 1 महीना ल, जब ल रहब 2 महीना ल। ओकरे बाद नारियल पानी, नमकीन, पानी पूरी, मोमोज, समोसा, चाउमीन, चाट कुल मंगाई मंगाई खाब। हमार त बहुत दिने से बुगीर खाए के मन कहता। जल्दी से लइके आवइ, भौजाइन के त तकलीफ होइ जात है तुरंतइ। ओनहू देखा निकरा हन, कब पहुँचत हैं ना बा, फोन लगाउब। मा बैगिया वहीं धइ देहे हन। दिक्याड़ू। चला नैहरे मा इहइ सुख त बा, कम से कम बैठ के खाली खाए के बा। वहीं पतोहू ई लियावा, पतोहू ऊ लियावा, दौड़त दौड़त पागल होइ जात रहे है। मम्मी, लइ आउ जल्दी, देख तोर नानी खनवा नाई देत आ। ना बिटिया, लियावत रहे, निकारत रहे। अरे मोरे माई, एतना बढ़िया बना बा। खा ले। अरे मम्मी, हमरे हियाँ का बताई तोका, जवन दाल बनत ह, दाली में दाल नाई रहत। भले चली आए, तबे देखत है, दुबरान जात रहे। हाँ। ना अच्छे खाए पिए रहबो त कैसे होए? तब का ना? इतना बल लगावे के परत, मालूम है? केतना पिरियात है। अरे हमका जिन बतावा, एतना पिरियात है ना, नरसिया मारत है चट्ट से हमका। अउर बरवा उरवा कुल खोल देथिन, जइसे चुरइल होइ जाइत है। घी नाहीं देहे का दलिया में? घी से हमरे उल्टी होइ जात है, जिन नावा। अचार ले आई? जानत हउ, अहिरे के घरे बियाह भवा बाटइ, घिउ दही माठा खात खात हमार जिंदगी बीत जात, तू कहत हउ घिउ लेबू का? हाँ, उनके सब घरे त घीव ज्यादा रहत हो। तब का, जब देखा तब लिया के एक बाल्टी नाइ देहीं, उबियाइ गइ हई घिउ दही खात खात हम। अचार ले आई? हमरे ओ हएन, उनका माठा दइ दे त उही मा बूड़ी जइहीं। अगर रातउ देबू मम्मी न, तबउ माठा पी लेहीं नून नाइ नाइ। अचरवा लेहे आउ, तू तनगदइ रहा, लेहे आउ। कन्ही के हंगइ भौजी, कहे होते दइ देहे होत अचरवा। का हो, भरे जात हउ अकेलइ, हमइ नाई पूछू, ले भौजी तहू खाइ ले। तोहइ पूछइ चाहे कि हम तोहइ पूछी? हाँ, तोहइ के पूछे, हमसे नाई माँगलू खनवा, कि लेहे आवा भौजी, खाइ लेई। जइसे लागत तोहइन हमरे ससुरे मा आइ हउ। हाँ, ससुरे मा आइ हउ, नैहरे मा आइ हउ, कूद कूद खातू ना बहुत। हाँ, त खात ही त का बोलत हउ? अब नैहरे मा आइ हई, खाबउ पियब न करी। खाबो पिए। तोहरे आँख होत होए तब हइँ से अँखिये म नाइ देबइ, जान लिहू। के दलिये फ्राई करे, जरूर हमार मम्मी करे होए, बड़ा मस्त लागता। हाँ, वो सुरती निकाला थी ना, तो बहुत मस्त लागत ना। हम फ्राई करे रहे, कुल हम बनाए हैं। भौजी, अचार ले आओ। अचार नाई बा। काहो, अचरवा कुल बिन बिन खाइन आउ। इनके जीभ चटाके से तो ऐसे ही ना बचे। हला बिट्टी, मसाला उसाला बा, ले ली है। अरे हम ऐसे चावल खाबइ, वा सब्जी उब्जी देहे हइ। दइ दे मम्मी। हला ले जा, खाए को खाए जा। दइ दे, नाहीं भर ले, ये नाहीं भर जाई। देख मम्मी, एका एतना तकलीफ होत, चली जाबइ हम अपने घरे। दाल कुल ले आइन दइ दीहिन, इनाई के रख दे। अबे कुकरवा भर के बाटे, जा तू काहे ना भरा? हाँ, अब हम खाई ना को तू ता। अगवे दाल पियत हउ एक लोटा ले। दलिये हम पियब ना, हम पियब त फायदा करे अब। नाही, अब हम खाबइ, दोहराइब न का? ई त भरे खाइन, पता ना केतना खइहीं, इनकर पेटइ न भरतइ। पेट नाही भरत, तोर भर जात है। ई कुलिक टेंशन के मारा हम अपने हियाँ सियाई चली आए कि चलबई सुतारे से हम खाबई, ऐसे कर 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 जिन कर। तो हमरे चली लड़कियन जा। असर पड़े। असर पड़त हई ने। इहू ना जिए देइही ओका सुतारे। अबे जना इनकर कमाई खाता, वही अलबा की कुल हमार तक धनवा मचाए है ने। बहिर होई जाए तब लड़कवा। तू काहे होई जा? तू काहे न होई जा? बहुत बोला थी नाई की। तबे तो संताप के मारे एकर धरी में तबे ते मोटाते भोगात नाई है। एकर सोची थे बिटिया बनाए के रखी थे, कितना बढ़िया बढ़िया खियाई पहिराई थे, लेकिन ई मोटाए न कभू। वही तो मम्मी ते गलती कई देथे। जब जरत रहा थे तो का मोटाए? पतोहुन के बिटिया जिन समझा कर, वही ते गलती कई देथे। तबे कपारे के चढ़ी बा। जाए दे, ओकर नियत ओकरे साथे, हमार नियत हमरे साथे जाए। हम सोची थे हमारो बिटिया बाटे, वैसे उन्हनो बिटिया हैं। ए मम्मी रे, कटहरवा मंगाई देतम। मंगाइब संझवा, तू तो और धुन देत हू, एक थे नाई खाई पावत हैं, तब से धुने हैं। ई नाई खाई के मन कहता, अब पनिया पुरिया खाई के मन कहता, मोमोजवा। अब मन कहता, हमार थोड़उ कहता, उ तोरे नतनी पोतनी करता। तो संझवा मंगाई देब कहत है, अब कौनो लड़किया आवे तब ना। भौजी से कही देख, घर ही बनाई दे पानी पूरी। तब धरे तो बाटे छाने के, लेकिन पनियो बनवे के पड़े ना। दुल्हनिया बोला कही, पता नहीं बनाए कि नहीं। ओका हियाँ जिन बोलावा, कर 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 कह के हमार दिमाग खा ले जाए, जा वहीं कह दे, खा ले दे हमें सुतवारे से। पनिया देहे बा कि नहीं? नाही, कहाँ पनिया देहे बा? द लेता गिलसिया हमें दे यार, ओका लिया दे तो जौन खाए रहबो, उहो निकाल ले पेटवा में से। कितना मजा आवत खाए में। यही बिना तो चाहत रहे कि हम नैहरे में चली, बैठ बैठ के खाई। अब ये सब रोज आइटम पे आइटम बनवई और हम खाई। वहीं रहे, वहीं तो हमही बनवई के परत रहा। तेल मसाला देख लई, भुजतई उल्टी होइ जाई हमरे। ए दुल्हन, दुल्हनिया रे। का ललात हऊ? का ललात हऊ? तोहर तो बोलिए सुन के डेराई जाए, तो पहिले का कही। कहत बिट्टी हम पानी पूरी बनाई देतू, ओकर मन कहत खाए के, रच के बनाई दे, छान दे। अरे, इमली सिमली नाई बा है अम्मा। बा, किचनवा में हम देखे रहे। कहाँ बा? हाय, ये नाई बा है इमली उमली। लियाई संझा कई तो बनाई लेही अपन। बनवे के मारा कहत हऊ, चले देखाई। हाँ, जा तू लइके आवा होई त। हाँ, जात है देखाउब ना। ई बुढ़िया तो और टकटोरत रहत है। एहर ओहर झांकत रही, बिटिया बिदा जइही, नहरा में से ले अइही, कुआं में से। हल्ला, पकड़ एक, एक छान लिहो। ई इमली नाई बे, तोहर आँख फूटी बे। ई का हौ? अरे, मैं गोद्दा सोद्दा नाई बे, है जाई देखा। अरे, गोद्दा सोद्दा बा, एका भेइ देबू, फूल जाए, जीरा ले ले घरे में बा, और लेके बनाई दे थोड़ से। ओकर छान दे, ओकर खाए के मन बाटे है। और संझा कटहर मंगाई, वही भाजी बनाऊ। आग बनाई देबे, हला लाई जा, बनवाओ खा। ई ते और जरत रहत है, जरे में कोई लेना आवत है, फेंक फाक के चल दिहिन। जना हम बनाई ना लेबई, बनाई देत है ओका भरे के, तब चिखाऊ के न देबई, घबरात काहे खाइन। बिटिया के हमार कुछ खाए के मन कहे तब बनौबे न करिहीं, इन्हन के लियाई है झूठै, इनके भरोसे बिटिया बोलाए है आपन हम। इनकर बिटिया आई बा, हाय कहे, "मोमोज बनाई दे भौजी, फुलकी पानी बनाई दे भौजी, छोला बनाई दे, कटहर के सब्जी बनाई दे।" अब तीसरा अउ चौथा हवै, अगर पहिला होते रची खुशी रहत कि अइहीं आपन पैसा कौड़ी दे देबै, लइके ही कुल मिल के 20-20 रुपये, तब तक हमार 100 रुपये चला जाए। अच्छा भवा नाई लइके आए, दौड़ी आवत हइन कनिक्या लइके। लागत बनाई लिहिन का बूढ़ा। का कह के खात हऊ है? इतना जिन खावा करे, शुगर होई जाए। अरे दे भौजी, एक गो, इहे तोर आदत खराब बाटई है। अच्छा, हला ये जुठार के रखे रहे, खाई ने अब। जुठार के तू नहीं, हम कुल काट काट जीभी चाट चाट कुल रखे हई, जौने केहू खाई न पावे। हमका कम चतुर समझे हऊ का? केकर बिटिया हई? अरे तार भैया खाई लेइहीं, जाई दे। हाँ, तो तू तो नागिन हऊ, ला तब इहउ धई ले, दई दू भैया खाई लेइहीं। हाँ, काहे के ना रख लेबै? काहे के ना रख लेबै है? अरे यार, हमका डॉक्टर कहे बाई योगा करे बिना। हे, गिर जाए, हे गिरी। हे, गिर जाए यार, हे। अरे चुप रह तू। हमका डॉक्टर कहे बाई योगा करा, नॉर्मल लड़किया होए। गिर जाए, इतना जिन कूदा करे। कुछ न गिरे, इतना गिरे के रहा होत गिर गए होते। अब सतवाँ लाग बाटई है तो अब गिरे का? लाई के उछाड़ल था ओकरा लग का। आई, आई, पिरात। ऐसे करत रहब योगा ना, त नॉर्मल होइ जाए। अच्छा, पता लगा चीरे फारेक परिए तब। काम करा करा तब नॉर्मल होए। नाही, काम हरके बा, डॉक्टर कहे बे एक काम जिन करू। कवन नतिया गाड़ा रहा डॉक्टर? अब हरा के देह वही बिदत यहीं चली आए, कहे काम धाम करबो, मूड़ी सूड़ी यहीं से जाए लड़कियन का। बाप रे। हाँ, पहिले के जमाना थोड़उ बाटइ, अब नए में सब काम धंधा करे बिना हरक देथेन। हाँ। ए भौजी, मोमोजवई बनाई देते ना। लेंच बनाई देबे, खाई लिहू। आग बनाई देबे। अच्छा, यहाँ आओ, आ ते बताओ, लेंच का होत है? अरे, कुछ नाई दीदी। जैसे सब घंटा कहत है, ऐसे लेंच होत है का? हाँ। अच्छा, जब देखा तब कहबे लेंच बनाई दे। हाँ, उहै। और अगर छोटवार भौजी है, ऐसे चट्ट से मार दे तब? त हम न मार देबे क्या? हाँ, दावा के नीमन थबई केहू। नाही। अरे का करे के बा, पत्ता गोभी घस दे, गाजर घस दे, जिंजर गार्लिक पेस्ट, मरचा के पेस्ट, कुल भूज भात दे, कुल मिलाई दे, और मैदा सान दे, पातर पातर बेल दे, गोझियवा की नैया, वही में नाई खैसे ऐसे, ऐसे, ऐसे अपन भर दे, भाप दे दे, होई गया चटनी। जा बनाई दे। बनवई के रहत त बनाई न देती, वहाँ बनवई चली जाबे, तेल मसाला देख हमरे उल्टी होए, बतावत ही तब आऊ। खाए बिना ना उल्टी होए। ए मम्मी, नैहरे म आई है खाए पिए ऐश करे बिना, इन्हन हमार और साँसत कइने बावत हिन। का भे बिटिया? देखत है, गोझिये खात रहे, तोर पतोह छोर लेहेस। ऐसी निक हमार बड़की भौजी रही, चली गई बिना नैहरे। ई त कंटाइन है, का करबो? हाँ। चल, हम दूसर देत है। चल, पनिया पुड़िया बनाए है, खा ले। बनाई दे है? तब का, ओका कहे बनवे का कहत कहाँ बा? हाँ। इमली और धरे रहे, जीरा और धरे रहे। ओका भतार गाड़ी के एक्कउ देहे जिन तब। नहीं, और हाँ। छानौ बिना पुड़ियो लियाए रहे। तबउ कहत ना, अब चुक ग बाबा, संझा मंगाओ तो बनाई लेही अपन। चल जाए दे, उनका जिन दे। कहत है मोमोज बनाई दे, बताए ऐसे ऐसे बनाई दे, त कहत है जा बनाई ले। चल हमें बताओ, हम बनाई देबै। हाँ हे मम्मी रे, हमका टेंशन धरे बाटे, ननदियो के अब अंगूठी बनवावे के पड़े, पायल कुछ बनवावे के पड़े, कुछ न कुछ दे के पड़े ना। जानत है दू दू तीन तीन मिली हैं, देखते पड़बै के रे। काहे के आई हो नैहरे में त कवन उनकर सब पद बनत है, का करिन है गा? कुछ करिन त नाई न, कबहूँ पहिले दूसरा तीसरा चौथा पाँचवा होवाए तबउ कुछ नाई करिन, लेकिन कहबै करिहीं। एक काम करो, सबके पायल देबे, मंगलसूत्र बने बने झुलाए देबो। हाँ, सही कहत है। सबके पायल दे के जी छोड़ा लू। पायल दे देबै, बड़की उड़की दीदी के मीना दे देबै, हाँ। छोटवारन के दे कौन है, से पायल दे देब, तब का? और सब बड़वारन है, से मीना सीना दे देब। बुढ़ाई दाईं तक लेबै करिहीं क्या? हाँ, तब का, अब हमरे जिंदगी भर होए त जिंदगी भर देबै क्या? पहले लड़के के दाईं दिहे रहो मांगती क्या? हाँ। अब का हर दइयें देबो? उहे तब देखे रहत जइही कइही, "हे दे दे, हे दे दे।" नाही, जब होबा करे न, तब छोट छोट पहिन लेबा कर। हाँ मम्मी, सही कहत है। चल तब मम्मी, पनिया पुरिया निकाल खाई। हाँ, चल। आवा। हाय दैया। और बिट्टी, पनिया पुरिया खो, कैसन सोचत है इतना? अरे मम्मी, आवत ही टेंशन में हन, हम मरि जाबै। लखा, तोहे बिना हम इतना मेहनत करत ही, बनाए है के तब इन्हें। का हो अम्मा, नाई बनवाए तेकर मतलब हमई ना देबू का? काहे तोहई दे बनवाई, बिदा त नाई आऊ है। हमहू लेबै। तू के था बिदा लेबू? लेबै हम। भाई देहू कहत ही। हमहू लेबै। दे। नहीं, दे कहत ही। हमहू लेबै। छोड़ देहू कहत ही। नहीं। ला। बनवई कहे त नाई, छनछनाए परिन है, खाए बिना आइन कुल सत्यानाश कइ दिहिन। हाँ, पर पेट भर गई तोहार। दे पनिये पी ली, पनिये पुरिया का। हे दीदी, हमहू दा, देखा जुठार दिहिन है। हे दीदी, बस करा। मजा आई गया, वाह। दे मी एक कौर खाई हिम्मन का। नहीं। आई, आई माई रे। ले। अरे मोरे माई रे, करेहिया फाटत रे। अरे नेन करना नहीं। आई मम्मी, लेबर पेन होता। इही बिना लड़के वाला रुका रहा का पानी पूरी खाए बिना। अरे चुप रे मम्मी, जल्दी से एम्बुलेंस बुलाओ। बुलाओ रे, फोन कर। अब होई जाए। चलो ही। अब होई जाए, घनघनहिया के बुलाए निकाल दे। अरे पकड़। अरे मुरी माई रे, बरइन कहाँ गइन? अरे ही तू। आय, मम्मी ले आई चल फटाता। अरे चला हम आय, ले चलबै। आय माई रे, करेहिया फटत रहे, होई जाए। चले। होई जाए, वहाँ होई जाए, तुरंतइ होई जाए। चल, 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 मम्मी, चल। पानी पूरी खाए के कहेस तो है, तने पनिये पी लेहिन गटर गटर। आई, आई माई रे, चल जल्दी, इहीं होवाई देबे का? आओ, आई माई हो, अरे मोरी बहिनी रे। कने का बूढ़ा फोन करत हइन, मरी गइन का लागता। हेलो? हेलो दुलहिन। हाँ अम्मा। दाल नाई दे तनी चुर जाए ते। कैसन दाल? दाल ओल नाई बहाई है, उही अपन बनवा खात जा। अरे बिट्टी के लड़किया भवा जानत हू। का भवा? अरे बिटिया भइ बा, दो ठे जोड़वई। दू ठे अम्मा? हाँ, दाल ओल नाई के घी नाई के पठाई दे। हम दाल ओल ना लाई, हम जात हई सोवई आराम करई। हम त जात रहे तब कहत रहू जिन जा जगह नाई बहाई। गोड़ फैलाए उ। अरे तो दाल दे, लइके आवा, पहुँचाए दे हॉस्पिटलवा में। हम ना लइके आई, पैदले हम आई। गाड़ी घोड़ा ना काई देबू, पैसा कौड़ी नाई बहाई है, अपन उहीं मरत जा दुनू जनी। बहुत आइन है, दू दू जोड़वा बिटिया होइ गइ हइँ। अब लइके झेलइ बहुत होआवत है, इन्ने फाटत है इनकर। त अपन झेलाई बियाह शादी करिही तब पता चले। हम चलत हई सो